Dise Menschen hia aula to bejreessen un noch väl dolla, daut eena dee doa hia perseenlich toop sent. Daut es emma wada soo, daut, wan wie Jemeenschoft han unjarenaunda, daut es eene Erbuung. Daut es een Bibelvarsch, un ekj weet daut, daut es väl schwoa, nich fuaz enne Bibel, nä, nich, oba daut es een Bibelvarsch, daut rät von, wan wie unjarenaunda Jemeenschoft han, daut reinicht ons von aule Sind. Un soo daut meent, soo väl, wan wie daut nich han, dan woa wie nich jereinicht. Un wan wie daut han, dan woa wie jereinicht. Un daut es mie emma soo wieetvoll, von toopkomen, Jemeenschoft han met Breeda, Jeschwista, nich? Daut es soo wieetvoll. Jo, mie jaumat daut äwa soone, waut vegloowen em Jefenkjnis sent, woo sent, dee han doa nich noch een Brooda un Sesta. Ekj hab mea mol eene Jeschicht jeläst, woo dan met eemol trafen sikj dan met een Gleubja un woo väl Freid daut jäwen haft. Soo, wie sent sea rikj, wan wie daut han. Ekj weet daut, daut oppbuen, ekj weet daut, daut mie daut oppbuen, met aundre Christen toop to sennen. Jo. Jo, na, daut es opp iernst wieetvoll. Ekj kjrie sea väl un kjrie dise Froag, wan ekj sie von de States, väle kjanen mie von Bolivia, Campeche, Mexiko, Cuauhtémoc, woo emma, un dan froagen dee, "Hey, wan ekj wudd doa soo no de States komen, es doa soo leicht Oabeit, ooda wurscht du hastich eene Oabeit han fa mie?" Un waut denkjst du, es hia soo Oabeit rom, ooda? Na jo, daut es hia, daut es daut aula ieescht, nich? Wan irjentwäa, wan ekj wudd no Mexiko foaren un ekj wudd irjentwaut wellen doonen, daut waut fa dee eefach es, es fa mie nich soo eefach. Un soo es daut uk fa an, even wan hia Oabeit es, un du doa nuscht kjanst, un du doa kjeenen hast, ooda even du hast noch een, twee Frind, ooda een Foara, ooda nich, daut es doawäajen dan noch nich soo eefach. Un irjentwua fresch aunsiedlen, daut es nich eene eefache Sach. Wäa daut noch nich jedonen haft, daut es schwierich. Oba jo, hia es Oabeit to finjen, jo, gaunz secha. Oba Un soo aus wie hia soo kjennen, soo aus, wan wie hia, wie doonen hia eene Stund rom, hab wie hia stonen. Un doa sent väl Menschen, oba uk enne schlemme Jelt. Denkjst du, daut wudd needich sennen, wan see werkjlich? Na, daut es jenuach Oabeit. Wan dee sest wellen schaufen, ekj denkj, de mieeschte von dee, ekj denkj, du, I mean, kaun ekj kjeenmol nich aulem rajcht, bloos met een, ooda aul met een Pensel tuschen ooda foaren. Wie wudden ieescht eemol mau motten dol sennen met dee eene Persoon. Veleicht es doa soo, sent doa soone mank, waut dan nich schaufen kjennen, wan see krank sent ooda irjentwaut. Oba de gaunz jratste Mearheit lat gaunz jesunt, dee, wie sent soo, ekj denkj, daut es irjent sest, waut dee wellen goot schaufen, denkj ekj. Fa waut emma han see Uasoak. Ekj well nich, well uk nich to hoat opp dee sent, oba jo. Wie wudden dee leicht homeless nanen, nich? Daut, dee han nich een Hus. Dee wonen opp de Gauss. Jo, un ekj weet, wan wie krakjt von doa räden, mie un miene Famielje, wie han daut emma soo, wan wie dan wua foaren, dan, onse Kjinja woaren daut dan emma, wan ekj haud daut emma soo dit jesajcht. Ekj säd, daut es nich onbedinjt daut dee homeless sent, ooda daut es daut dee nich een Hus han. Oba meist von an, daut dee sent heavenless, daut dee han noch nich eene Städ em Himmel. Jo. Un ekj docht doaraun, krakjt daut Thema, waut wie wellen vondoag von räden. Woo väle Menschen han doa noch nich eene Städ em Himmel? Un ekj docht, daut wie hia soo ons no dit Thema krakjt brinjen, sent doa soo von dee Menschen, dee kjennen, dee sajen, wie kjennen daut nich weeten, daut wie daut eewje Läwen han. Un waut sajcht ons de Bibel doatoo? Soo, ekj wudd die jlikj de Froag to stalen, un ekj well noch eemol gaunz kort von dien Läwen eemol trigjgonen un een kjlien bät sajen. Du hast daut een bät aundasch jedonen aus de mieeschte von onse Dietsche. De mieeschte von onse Dietsche, wie kjeemen von, ekj well hastich sajen, Ooltkolonische Kjoakj. Un dan jinjen wie opp eemol no eene aundre Kjoakj. Du deetst daut mol aundasch. West du mol een hastich kjlien bät waut von sajen? Jo, een poa Wieed, ekj well daut soo doonen, daut daut respakjtvoll es, oba ekj kjeem en eene Kjoakj nenn un wull mie deepen loten un de Prädja leet mie nich mie deepen, oba hee, daut kloa haud daut ekj von nieem jebuaren wia. Hee haud aun mie sea jeschauft, wia eene kjliene Kjoakj. Hee haud doch aul mea Tiet aus väle leidende Prädja han. Un hee neem sikj goot Tiet met mie un ekj sie dankboa fa daut. Hee sach dan, daut ekj von nieem jebuaren wia, ea ekj jedeept wia, oba dan wia mie daut soo sea schwierich un hee wia sea bejeistat met daut, daut wie kjennen daut Heilsjewissheit han, daut wie kjennen weeten, daut wie jerat sent. Mie wia daut aules soo sea framd un ekj wia de ieeschta en miene Famielje, waut dän Schrett neem. Un dan jinkj ekj trigj, ekj kjeem hia von, wie doa niemols nich jewast, oba dan jinkj wie doa han. Un dan, ekj wia doa fa 5 Joa, waut wie doa wieren, von eefach, ekj sie nich sea goot met krakjt Datums behoolen, ekj pauss emma nich sea opp, Ons oba fält onse Fru doatoo, nä? Jo. Jo, miene Fru weet nich krakjt, waut met mie aunjegonen es, un weet see uk nich krakjt, woo daut jeworden es. Un daut wia eene lange Jeschicht, waut ekj vondoag nich vetalen, oba dan deed ekj mie trigj, dan kjeem ekj trigj no Jesus aus de velorne Sän. Un dan haud ekj mie fastjestalt, ekj wull doa bloos bliewen, oba daut dieed nich soo lang, daut ekj doa nich mea kunn opp eene Werkjlichkjeit Jemeenschoft haben. Kjrichst nich de Noa. Jo. Un dan jinj wie dan no de Kjoakj, wua ekj mie haud deepen loten, un dan jinj wie doa, jo. Okay, sea goot, interessaunt. Un soo, nu ons Thema jeit om, kjenn wie daut weeten, aus wie jerat sent? Ekj denkj, daut es eene interessaunte Froag, daut es eene Froag, waut aun ons emma wada fresch nohält, nich? Daut es de Froag, waut see sajen, see jeft eenen grooten Aunstoos von de twee Gruppen, wan wie daut wada wellen soo stalen. Aun de eene Grupp, dee sajcht, du kaust die bekjieren, du kaust jerat sennen, woascht niemols diene Hel velieren un dan läwen dee nich soo kjoasch un soo kjoanig aus dee sullen. Dan hast du de aundre Grupp, waut doa sajcht, daut jeit nich, daut du kaust weeten, daut du jerat best. Un daut gaunz ieeschte Dinkj, waut fa mie wichtich es, es, na nä, du kaust daut nich weeten, wan du nich jerat best. Oba wan du jerat best, dan sust du daut weeten. Ekj doo doa Rum jäwen, wiels ekj hab daut beläft met Menschen, waut oprechtich bekjieet wieren un wisten daut nich. Wiels dee hauden met aundre Dinja to doonen. Dee hauden, de eene Persoon, wua ekj aun denkjen doo, dee haud sea Trubbel met Twiewel. Un äwent wia dee von nie jebuaren, dee haud bloos sea Trubbel met daut. Oba ekj wull daut eemol soo sajen, gaunz kloa, daut sajcht en, un wie woaren nu nich aundreien, oba daut sajcht en Reema Kapitel 4, doa sajcht daut, daut Abraham jleewd, un daut es aul, wie haben väl mol dän Gloowen, daut de Menschen vom Oolen Tastament wieren Gott jerat, un dee wieren. Daut sajcht von Abraham, ieeschtlich wan du jeist no Kain un Abel, du kaust aul ne Jeschicht seenen, daut een Brooda haud ne Jemeenschoft met Gott un de aundra haud nich. Oh jo. Un dan jeist no Noa, daut es daut 6. Kapitel en Ieeschte Mose. Un dan jeist no dän 15. Kapitel, doa jeit et om Abraham. Un doa sajcht et, Abraham jleewd Gott un Gott räakjend am daut aun aus Jerajchtichkjeit. Un Reema sajcht daut selwje Dinkj. Soo eemol, waut daut brukt, om jerat sennen, es daut wie ons Vetruen saten doonen un wie sajen to Jesus. Un daut es een lenjret Vetal, wie wellen vondoag nich soo sea doaraun engonen. Veleicht haud wie daut ieescht sullt, oba wie kjennen daut noch mol lota. Oba wan een Mensch sien Vetruen saten deit opp dän Pries, waut Jesus Christus jetolt haft, dan kaun dee daut weeten, aus dee jerat haft, un dee saul daut weeten. Un ekj well tweede Korinta Kapitel 5, bloos een Varsch, doa fält, really fält daut doa, en Werkjlichkjeit fält doa mea Varschen, om daut gaunz bekjikjen. Oba bloos, ekj well doa bloos eenje Jedanken rutnämen, un dan woa jie aul met daut metkomen. Wan jie daut eemol seenen, dan dise Jedanken. Daut sajcht doa en dän 2. Varsch. Woo es dee mol? Jo, daut sajcht hia soo: Dan uk en disem selfst wie, aulsoo bie ons, sajcht dise, dan sajcht hee, met onse Wonunk, dee ut däm Himmel es, äwakjleet to woaren. Un wan wie daut wieda läsen, dan sajcht hee gaunz kloa, daut ekj wudd mie jleichen dit uttotrakjen. De irdische Tempel. Hee rät hia nich von de utalje Kjleeda. Hee rät hia nu eemol von, hee wudd sikj dit Zelt jleichen auftotrakjen. Un nich en dän Senn, daut hee mootloos es, ooda daut jeft je Menschen, waut soo mootloos sent, dee wudden sikj jleichen daut Läwen to nämen. Jeft je noch mol soo, daut saul niemols passieren, oba daut noch mol. Daut sent Menschen, waut sea mootloos sent, ooda, jo, veschiedne Dinja, veleicht uk noch Rache, ekj weet daut nich, wiels daut kjenn wie eemol nich bie ons priefen, oba hia seenen wie daut, dis Maun, daut es de Apostel Paulus, waut dan een Deel von de nietestamentliche Bieekja jeschräwen haft, een Maun, waut opp een Missionsfelt jinkj, dee wia soo sea väl derch, un dee sajcht hia, daut ekj wudd mie jleichen dit uttotrakjen, daut ekj mie kunn daut Himmelsche auntrakjen. Un daut dietsche Wuat, wua ekj mie no dreien well, de Huachdietscha brukt daut Wuat doa sehnen. Un opp Enjelsch brukt hee daut Wuat groan. Daut es eefach, wan ekj mie soo bang, daut es mie soo hinjaraun waut es, daut Wuat sehnen, wan du noch niemols nich hast jeseenen, daut es, wan du mol sea deep waut een Velangen fa hast. Un ekj wudd daut soo sajen, un ekj vesto daut soo von dise Schreft. Wan Paulus, un hee sajcht hia, wie soo met de Mana, wua hee met toop wia. Wan Paulus, wan dee sikj enjsten deed un dee nich secha wia, wua hee han jinkj, wudd hee sikj sehnen toom de gaunze Tiet? Jo, wudd hee sikj ferchten. Absolut. Woo kjenn wie bie daut komen, daut wie sajen, daut wie kjennen daut nich weeten? Ekj vesto daut nich, daut irjentwäa, waut dit läsen deit, pinkjtlich, irjentwäa, waut hia bie studieren deit, pinkjtlich, daut dee met eemol oppkjemt met de Jedanken un sajcht, du kaust daut nich weeten, daut du jerat best. De Mana, waut dit beläwen deeden, dee, waut dit schriewen deeden, dee wieren sikj aula secha. Un dee sehnden sikj aula doano, dee luaden doano, dee freiden sikj fa dän Dach, wan see äwastaupen dan de gaunze Tiet. Woo kjenn wie dan met eemol bie daut komen, daut sajen, un behaundlen daut soogoa, aus wan daut noch met eemol irjentwua ne onvejäfliche Sind es, wan irjentwäa sajcht, ekj kaun weeten, daut hee jerat es. Daut es bloos nich mol dicht bie biblisch. Biblisch kjenn wie daut sea, sea kloa. Ekj weet daut Wuat meist emol ieeschte Johanes Kapitel 5, opp de Haunt, daut es uk een scheena Varsch. Ekj bruck dee uk un jleich dee uk. Oba doa sent uk noch aundre Varschen. Soone Varschen es dit. Jo. Ekj denkj, ekj kaun schlajcht een Kapitel ooda twee läsen, daut daut nich kloa rutkjemt. Soo, jo, mea. Jo. Soo, ekj denkj, daut wie sellen noch mol von de aundre Sied nokjikjen. Ekj well kjeenem raufranen, waut doamet strugglen deit. Wiels ekj denkj, dee waut doamet strugglen un dan sajen, du kaust daut nich weeten, ooda waut to sajen, daut es eene Sind, waut emma haft. Dee haben nich soon grootet Problem, soon grooten Trubbel met de Schreft, es daut dee haben, dee kjikjen no irjentwäm, waut sajcht, dee es bekjieet un läft nich kjoasch, ooda kjoasch nich, waut emma haft. Soo leewa nich no daut kjikjen, leewa no de Bibel kjikjen. De Varsch, waut Jesus mie mol met packen deed, bie Efeesa Kapitel 2, Varsch 8, daut sajcht, derch dän Gloowen sie jie jerat. Un ekj denkj, hia es een Punkt, wua wie, een Schwoapunkt, wua wie nich kjennen verbiekomen, wiels daut soo foaken jesajcht woat, daut du kaust daut nich weeten. Jo. Ekj gleew bloos eefach, daut wan wie de Schreft läsen, un ekj wudd noch irjentwäm noch eene Challenge jäwen. Kaun ekj een fein Plautdietsch Wuat fa Challenge, Proow. Oba jo, Proow. Ekj proow dee, fang mol aun Bibel to läsen un läs daut opp soone Sproak, waut du daut vestonen kaust. Un wan du daut nich vestonen kaust to läsen, dan doo em Audio, daut es nu aul soo väl mäajlich, waut wie kjennen. Dan horch daut mol un verstalst fengen. Wan du dee woascht, wan du woascht em Jebäd ver Gott gonen un sajen, Gott, wies mie dit. Daut helt sikj, daut jeit nuscht aun waut wie hia sajen dan. Jo. Daut jeit aun waut de Schreft sajcht. Un de Schreft, doa sent soo väl. Johanes Kapitel 3, Varsch 16. Eenje haben Trubbel met dän 17., dee haben nich Trubbel, dee haben Trubbel met dän 16. Varsch, oba nich met dän 17., wua daut sajcht, de haulwe Varsch, wua daut sajcht, daut wäa nich jleewen deit, dee woat jerajcht woaren, dan froag ekj. Wan daut sajcht, daut wan du nich jleewen woascht, du woascht jerajcht woaren, dan sajcht doa woll väl, jo, daut jleew ekj. Oba woosoo kaust du daut aundre Poat von dän Varsch nich jleewen, wan daut sajcht, wua daut sajcht, daut wan du jleewen deist, dan best du jerat. Daut jeit aun dän Moment, wua du daut jleewen deist, daut daut waut aun Kjriez, Christus fa die aum Kjriez betolt haft. Daut kjenn wie ons nich väastalen, daut Gott selfst stappt ut dän Himmel. Un daut wia Jesus wia. Jo. Gott selfst wia ut dän Himmel rutstappen. Hee stappt ut dän Himmel rut. Jo. Un trock sikj daut Fleesch hia aun, jinkj hia mank ons fa 30 Joa. Un dan 3 Joa prädicht hee to ons, om ons vesieekjen de rajchte Lia to jäwen. Un dan leet hee sikj noch aum Kjriez näajlen, toom de Sind betolen fa aul. Wan wie sajen, dit es mie goot. Em Gloowen, vetru ekj. Ekj vetru. Daut aundre Wuat fa Gloowen es ekj vetru. Wan ekj daut sajen doo, dan kaun ekj mie secha sennen, daut ekj läw met Jesus. Bloos wäajen daut Wuat Gottes daut sajen deit. Oba wan wie sajen, daut es mie nich goot, kjikj mol, woo schwierich daut es. Kjikj mol, woo schwierich, wan irjentwäa sajcht, mie es daut nich goot, waut Jesus fa mie jedonen haft. Daut es fa mie een ziemlich schwoara Punkt, wan irjentwäa sajcht, nu, daut es, kjeena woat die mol met dän Mul sajen, daut es mie nich goot, oba wie sajen daut met ons, wie räden to Gott met ons Jeist un dan saj wie, daut es mie nich goot. Daut es meist soo to sajen, aus to sajen, Gott, du best een Läajna. Jo. Un daut jeit mie krakjt soo, daut dreit mie, daut brent mie em Hoat, wan doa somwäa daut nich well jleewen. Un ekj well krakjt soo sajen, ekj wudd jleichen dee eene Proow jäwen, wäa daut nich jleeft. Doot mol ons orrajcht sieekjen. Sieekj mol hia bie. Jo. Toom ons orrajcht sieekjen, dan doot mie aunroopen, to latst woat mien Phone Numma jäwen, dan doot ons wiesen, daut wie orrajcht sent. Ekj hab väl mol dise Schreftstäd, dee sajen, du hast ons dise Schreftstäd. Dee waut doa jleewen, dee woaren doa sennen, dee woaren doa nich sennen, un dee waut doa nich jleewen, dee woaren doa sennen. Un en dee Schreftstäd, well ekj nu aul krakjt sajen, dee jeft daut nich hia bie, ekj hab dee nich jefungen, ooda hast du? No, ekj finj dee nich. Un wan du dee finjst, schekj mie dee, wäajen dee well wie dan hia soo uk noch derchgonen, soo aus dit, wan wie Video moaken. Oba, weetst du, ekj gleew, daut es soo väl kloa aul rutjekomen, wan wie opphieren met jleewen, waut Menschen sajen, wan wie mol jleewen, waut de Bibel sajcht. Dit finj wie sea, emma wada. Dee jleewen aun, okay, dit es, waut ons Eltesta sajcht, dit es, waut ons Prädja sajcht, un oba dee doonen daut kjeenmol mol checken. Stemt daut met waut de Eltesta ooda Prädja sajen deit? Un du motst nich doaropp aun. Äwahaupt nich. Jo. Like, daut es fein, wan dee von hia rutnämen, wan wie horchen, oba wan wie checken. Stemt daut? Jo, daut Schreft lieet ons daut, daut wie sellen. Daut sajcht soogoa eena von dee, wua Paulus, eena von de Apostel jinkj prädjen en Aposteljeschicht, dee waut doa no Berea kjeem, dan sajcht daut doa, un dee wieren acht, daut dee jinkj daut selfst nostudieren, auf daut stemd, waut hee... Oh jo. prädjen deed. Un ekj denkj daut irjentwäa soo, ons soogoa, wan ekj hia em Pulpit stonen doo, wan ekj doa waut Faulschet räden doo, ekj wudd gaunz vesechat wellen haben, de Menschen sullen mie daut sajen, wiels daut well ekj dan. Jo. Wua ekj mol en eene aundre Kjoakj nenn stap, dan opp eemol kjrieech ekj een aundret Bilt. Ekj weet et gaunz kloa, wan du doa soo hinja steist, hinja dän Pulpit, un du deist doa prädjen, wan doa sest kjeena de Bibel met haud aus du, du wurscht die väl ea woagen waut to sajen, waut et doa nich schriewen deed, aus nu. Nu hast du doa soo irjentwua om 30, 40 un veleicht noch mea, waut doa soo metblädren en de Kjäakjen. Du kaust die daut goanich woagen, wan du doa waut raufkomen, du weetst daut fuaz, du woascht Jäajenstaunt kjrieen. Dit es waut ekj sajen doo, waut soo wichtich es. Daut Wuat Gottes woat metjenomen en de Kjoakj, un daut woat derchjepreeft. Daut sajcht en Psalm 118, doa soo Varsch 8 un 9, sajcht daut, wie sellen nich bloos jleewen waut de Menschen sajen, oba wie sellen leewa opp dän Harn vetruen, nich? Un soo sent doa mea Städen. Ekj well bloos hia soo sajen, Jeremia 17:5, läs junt daut mol no, Psalm 146:3, läs junt daut no, om daut jie kjennen leewa junt opp dit hoolen enne Städ opp Menschen. Jo, wan wie, daut sajcht en Johanes 3:16, 17 un 18, daut sent sea scheene Varschen. Gott haft ons soo väl leef jehaut, en 16. Varsch, daut hee von sien Sän. Un en Varsch 17 un 18, doa rät daut von daut Jerecht, daut wan wie nich jleewen, wie woaren jerecht woaren. Ekj denkj, daut wie sellen aule doaraun denkjen un aule met daut räakjnen, daut daut woat hia bie sennen, daut daut woat mie, wan ekj woa ver Gott komen. Ekj woa nich komen ver Gott met waut du jesajcht hast, ooda irjent waut. Ekj woa ver Gott komen un doa woa ekj nich miene Kjoakj bie mie haben, miene Metbreeda, ekj hab doa noch nuscht aundret aus tweschen mie un Gott. Ekj wudd aul mien Challenge jäwen. Finj die daut selfst ut. Sieekj die daut selfst ut. Wan du besorcht best äwa daut gaunz, gaunz wichtichste Dinkj waut du hast, un daut es diene Seel. Dit Läwen hia es bloos een Dunst, dan es daut äwa. Ekj weet daut ekj fa mien Läwen nu aul kaun bloos meist nich jleewen, daut ekj nu aul bie dit Ella sie, wua ekj sie. Ekj sie noch nich oolt, ekj sie noch gaunz junk, oba doano kaun ekj daut nich mea emol seenen, woo dee Tiet, daut es bloos eene korte Tiet. Woosoo wudd wie soon Huwelijk met eene Seel, waut eewich läwen, met daut een Risk nämen, ooda een Gamble nämen, daut wie nich gaunz wudden secha sennen. Kjeena foat von Mexiko wajch, ooda von Canada wajch, ooda von de States, wua emma hee han foat. Kjeena foat wajch un sajcht, na, ekj well mol oppheeren to foaren un seenen, wua ekj aunkom. Jo. Wie doonen nich soo daut hia en dit Läwen. Woosoo wudd wie met onse Seel sajen, na jo, wie woaren mol seenen, woo daut utkjemt. Daut es sea toolich. Wie sellen daut doch derchdenkjen, derchbäden un derchstudieren, daut wie daut kloa haben, waut daut brucken deit, toom aun de aundre Sied aunkomen. De Reservations moaken fa eene Städ, wua wie eewich woaren sennen. Daut sell wie gaunz vesechat doastalen. Un dit woat aul boolt irjentwua hieren, daut Menschen sent dit prädjen doonen. Oba dan dreien see om un dan sajen see, nä, oba du kaust daut nich weeten. Na jo, ekj hab eene Motelstow jefungen, ekj hab mie eene Städ bestalt, daut weet, daut ekj doa woa Nacht bliewen. Daut es nuscht. Wan ekj doa aunkom, schmäa mie doa aun. Wan ekj ver Gott kom, saj ekj met eemol, oba ekj docht, mien Nomen wia hia jeschräwen. Ekj deed aules, waut mien Prädja säd. Jo. Daut woat eene Täuschung sennen, eene jratre Täuschung, aus waut daut jemols hia en dit Läwen jäwen deed. Jo. Un daut sajcht hia soo, aus en Johanes 5:39, sajcht daut, jie forschen enne Schreft, dan jie meenen, en aun eewjet Läwen to finjen, dan sajcht daut, en dit Gruts es daut. Weet jie, daut eewje Läwen es krakjt dit. Un wie woaren jerecht woaren met daut Wuat Gottes doa. Soo aus du aul sädst, daut du woascht nich dän Prädja stonen un sajen, okay, jo, disa es soo fein jewast, disa haft soo un soo feine Fleesch de Kjleeda jehoolen, soo dee kaun hia nenn. Daut woat eene Täuschung sennen. Du woascht die no dit no jerecht woaren. Un väle Mol dan woa wie ons veleicht een bät aun Voda hoolen, ooda aun de Mame, ooda, dee woaren aula nich sennen, daut jeit auleen om ons un Gott. Daut eensje Dinkj, daut wie ons woaren aun daut kjemmren, daut ons Nomen en daut Läwensbuak bennen jeschräwen es. Un daut hab ekj aul vesocht, opp eenen eefachen Wajch rut to brinjen. Oba ekj weet, daut es nich soo eefach. Daut es väle Mol von dan, daut irjentwäa waut sajen deit, waut daut soo kjlinjen deit, en ons kjennen wie enne Tiet derchkomen. Soo, ekj denkj, waut emma Hans daut es, hopentlich es daut irjentwua eene Sot, daut es nich mien Plon, von irjentwäm rauf to rannen. Jo, no. Daut well ekj nich doonen, dan buen wie nuscht nich mea. Jo. Oba mie wudd daut too schod sennen, wan irjentwäa aun de aundre Sied aunkjemt un nich sikj kloa wia, wua hee hanreisen deed. Daut kjikjt aus met daut Bilt von de Motelstow. Ekj meen, ekj hab daut aul en veschiedne Kjoakjen jehieet, wua daut sajcht, bestal die de Städ doa. Na jo. Un dan woat aundre sajen, du kaust nich weeten, daut es hia nich eemol nich. Jo. Jo, daut es bloos, daut es onsennich. Ekj well noch eemol trigjgonen jlikj no dit en 2. Korinta Kapitel 5. Bloos daut eefach doa, go daut selfst derch un läs daut. Un wan jie daut nich uk soo finjen, waut wudd daut fa een Mensch sennen, waut nich weet, wua hee aunkomen deit, un sehnt sikj doano? Jo. Daut moakt eemol nich Senn. Daut moakt kjeen Senn. Dan met aul een Dinkj kjenn wie daut weeten. Daut weens Paulus wist, daut hee jerat wia. Jo. Un dan Efeesa Kapitel 2, Varsch 8 uk soo kloa. Un soo sent doa Städen no Städen. Daut woat emma opp soon Wajch jeschräwen, daut wie weeten, wua wie oppem Wajch han sent. Jo, nu, daut es opp iernst sea wieetvoll. Välmol dankscheen fa dän Jedanken rutbrinjen. Un ekj denkj, daut es eefach, du woascht soone sennen, du woascht sajen, mie es daut nu kloa jeworden, un ekj mucht dit nu aunnämen. Un ekj wudd krakjt dit sajen, wan jie doa nich kjwak weeten, waut du soo werkjlich no daut Wuat Gottes no gonen doonen. Un jie haben uk gaunz Toovetruen, dee sent em Gloowen. Foat räd met dän, froag dee, aus dee junt kjennen derchwiesen, woo daut auntonämen, perseenlich. Un wan jie nich dise Rum soo waut haben, daut schauf ekj äwa von. Un soo jie doonen uk, un ekj un Frank, wie kjennen kjeenem de Bekjierunk jäwen, oba wie kjennen junt wiesen met de Schreft, woo daut to doonen, un dan, jo, daut passieet, nich soo? Jo, un ekj wudd noch jlikj toodoonen, daut es ons, daut es mien Ziel emma, Menschen no de Kjoakj to wiesen. Jo. Soo, wan jie noch mol Jakob aunroopen doonen, un jie sent irjentwua, wua jie nich weeten, wua ne gleubje Kjoakj es. Ekj sie met väle Kjoakjen bekaunt, wiet un breet, wan jie wudden froagen, wua wie sent, waut wie kjennen utrechten. Wiels opp daut latste Enj, wua wie Menschen vesieekjen, enne Kjoakj nenn to brinjen. Jo. Wiels de Kjoakj es Jesus siene Brut. Jo. Un daut es am wichtich un ekj well daut uk wichtich haben. Daut es opp iernst sea wichtich. Soo, roop aun, wan jie Froagen haben un uk soo wieda fa aundre Themas. Ekj denkj, wie woaren onbedinjt noch eent von dise haben, äwa bliew bie daut, waut du jelieet hast. Un soo haben wie doa väle veschiedne, mau sea interessaunte. Soo, seet, daut du subscribieet aun dän Channel, soo daut jie kjeene woaren vespälen, daut jie aula woaren hieren, aul dee wieetvolle, interessaunte, waut doa woaren komen, un stalt wieda Froagen. Miene Phone Numma es 806 401 1197. Un ekj frei mie opp iernst fa june Aunroops. Un wie wellen seenen, waut wie kjennen mea lieren ut daut Wuat Gottes un woo daut jeit om Gott